Kulturi. Weh, luar biasa, tepuk tangan buat Semal Megamel dulu nih. Cek Semal Megamel. Bukan wan jelema Semal orang. Luar biasa. Luar biasa. Aduh. Di Mas mula sing met-met nak modal pas April. Dan sing met-met cang gal main. Apa kadang dia orang je ni? Nah, yang penting bawa amplop bakat. Yang penting be suneples. Oh. Jelek berangkat. Masalahne yen jani sing lucu. Oh. Tanggal 28 bisa buung. Oh, di Satria udah. Apa ben orang? Tapi luar biasa, luar biasa. Oh, pada pihak semeton ini. Tumen wantil ini tumplir. Biasa nih. Biasa nih bucun-bucun nih kan misi nih. Mungkin karena makamen poleng itu macam. Awan, cuma kamen poleng. Weh, ada semeton ini lewat jurang. Tamu. Ah. Hello, good evening, Mister. Hello, how are you? Fine. Why, your staff nice. Yeah. Can you join with us over here? We talking about Bali. Yeah, just a little. Oh, okay. Come on. Just join. Don't afraid. I'm German. Come on, Mister. Join with us here. Yeah, Mister Baju Black. No problem. Dia mesti ngobrol tu, enggak ni. Come on, no problem. If you, yeah. Oh ya, pemancing dah ya, pemancing dah ya. Come on, no problem. Iya. Beli, banyak beli masih punya order itu. Ah, hitung sampai telu kan? Hah? Hitung sampai telu. Hitung sing hitung dia. Oh, dong sing isi. Rumah, sing sing. Dewa. Tamu ke Bali liu. Saja. Cang ke kota kan berjejak. Ada cang ke kota aja. Apa cang rumah lewat ke kota kan ini anak? Saja. Basang seduk, oh, rumah beli belanja sing ada. Oh, makan siap saji. Oh, terpaksa singgah si ada aja dagang, dagang nasi siap McD. Oh, McD. Tadi McD. Oh, ni di MCD. Oh, MCD tu apa McD? Oh, McD. Oh, mencelep sret. Sret. Ada aja kotak. Ada jelemane sing ada tapi bisa ngomong tu. Oh, radio. Apa radio? Sret tu pada ada. Sret. Sret. Selamat malam. Mau pesan apa? Saya mau pesan ayam. Pakai nasi? Ya, pakai nasi. Dijadiin satu? Jangan, Mbak. Kalau dijadiin satu, nanti diamah nasinya sama ayamnya. Oh, jadi pisah. Oh, jangan penasaran, bayar. Sing tuun ni, bayar ni. Oh. Tinggalan lah. Emas ya, nasi. Oh. Paksa tuun ke McD, sret. Sret. Orang mencelep, bersambut dengan waitress cantik. Oh, dia makan rok money. Rok money. Oh. Ne misi cerengan. Oh. Baru masuk. Selamat malam, Bapak. Mau paha apa dada? Baru mencelep, jangan pakai tawa. Tanya yang itu. Mau paha apa dada? Mau di sini apa bawa pulang? Yang hot apa biasa saja? Ke sahur aja. Iya. Nggak jadi, Mbak. Saya udah kenyang. Ada kenyang Bali apa kenyang? Ya, mau bahasa Indonesia aja, bahasa Indonesia. Kenyang mau warna bahasa Rebo nih, gitu. Siapa tahu, eh. Tapi, encang berpikir, Blir. Encang. Cang aturang suksema jak krama Mas terutama. Ada gitu. Cang nu ngigel daerah Gianyar. Maksudnya? Cang paling nyeh ngigel ke daerah Buleleng ke deh. Iya, nyeh. Apa nyeh pada saja? Motor, pada mobil. Sing ngidang aba mobil? Ada gitu. Yen ngambil, ngambil ke Negara, takut dicekik. Maksudnya? Ada gumi Cekik ya? Begitu ngambil cang Bedugul, takut digigit. Ngambil cang ke Karangasem, takut diculik. Wah, iya, amin, amin. Dah ada gumi tau. Ada gumi. Yang kena ci paseng, ci gigit deh, paseng culik, paseng cekik, liwat deh, sret, keperang ibu. Temen reaksi. Tapi agak, Blir. Ci, iya. Ci buktung ngelah panak. Hah? Ini ci ngelah panak. Masih. Ci dot nge panak muani. Dot. Enggak, tinggal mau dulu. Nah, cang bang enak. Bungut ci, ada gitu. Yen cang onen ci resep. Resep nih? Yen dot ci nge panak muani. Bener. Jadi cang resep nih. Contoh. Contoh. Nah, dari niki, ampura tiang nih. Sira nenten duwe apa lanang. Oh. Resep tiang lagi. Oh, seken apa? Ada seken. Serius? Serius. Contoh. Contoh, yen ci kel dot nge panak muani. Panak muani. Jang kuren ci di kanan. Pada saat mau diambil? Saat melalung nih, dong, mabaju kayak gini aja nih. Reaksi. Bas vulgar, cudang malalung. Ada apa men lek ngati ngigel di pura? Sing dadi muluk-muluk. Harus seken-seken orang. Oh gitu. Begitu? Jang kurenan ci di kanan. Jang di kanan. Ci menekne uli kanan. Kengken kurenan jang di kanan, menek uli kanan, ya penek kan kurenan ditu. Sing, maksud ci batisne kanan. Oh, batisne kanan. Kan kurenan ci di kanan. Oh. Ci menekne uli kanan. Set. Lah, kan bakat ci duur kurenan cie. Begitu? Kene batek, muani, muani, muani. Terus, terus, terus. Muani. Cek pasti muani. Iya, luh kan? Yen dot ci nge panak luh. Oh. Jang kurenan ci di tengebot, di tengebot. Sret. Ci menekne batis, batis tengebot, nek. Gitu. Sret. Cek. Tapi lengkong na tu ke tengebot apa ci? Lengkong apa nih? Anu ci lengkong apa sih? Anu layak nih gitu-gitu. Udah nama-nama mana gitu-gitu. Ah, pokoknya gitu. Luh, luh. Pasti luh. Jangan, jani kan liu nak muani gaya luh, engken carane? Oh, itu dah kena bencong. Oh. Halo, jang kurenan ci setengah nih, Seret. Begitu? Mundur nak be. Oke. Bencong, bencong. Nah, ba maan gedé montongné kang wami semua. Lo. Cara ci orang, kéngkén, ci matakon, cang ngelah panak besik. Saja. Cara jani harus raga mengerti. Harta yang paling utama dalam sebuah keluarga adalah seorang anak. Saja. Yan ba ngelah panak, mani puan, aku ketemu jak timpal SMA, SMP. Sing ada nakon kuda ngelah pipis, kuda ngelah umah, kuda ngelah mobil, sing ada. Né takonanga? Kuda ngelah panak. Oh, saja. Luh apa muani? Oh. Terus pisagan cang kelod umahé. Éngkén? 2 tiban ba ngantén. Oh. Sing lah panak. Saja. Cang mau tulung mau pedo kan mau ngelah panakné. Pedo. Oh. Cié gaya ini banci besi bisa aku Sing, sing kéto, maksud pertama ngorin ia bahwa ka Dalem Mas nunas ica. Oh. Yan aku kema tangkil pasti kapica. Oh, panak. Oh, kadua ngatén ia kema. Oh, ngatén kema. Pada saat ngatén kema, wah, luar biasa. Éngkén? Matur pejati. Pejati. Nunas ica Jero Mangku. Arah dupa, pakulun paduka Betara sané malinggih ring, oh, kahyangan, apa kata pesan Pura Sabda? Doa. Anu durus medal, durus medal, niki menter damuh, pun mau putra jadi makayana nunas putra, sanés putra. Bos panak. Medal Betara. Betara, besu. Selem. Penyingakné. Apa bahasa halus ini? Jelék. Melotot. Barak. Negak jaran. Oh. Wah, kakak gedé. Betara gedé-gedé. Damuh, yan damuh kal ngalih panak, 9 bulan kabeling lah panak muani. Saja. Lekad muani. Kondén luh baé malu. Kumakai. Akhirnya 9 bulan. Oh. Lekad panak muani. Oh. Beh, klé, jani kan zaman modern. Saja. Nagih magenep, nagih kéné, nagih kéto. Oh. Nagih lantas panakné motor Nmax. Nmax. Atau nagih motor Nmax. Oh. Reramané sing lah pipis, sing meliang Nmax. Oh. Tangkil sing kema masih nunas to. Si Betara, oh, Betara. Nah, sudah ada Betara. Sawo nawa di tangkil niki pica pelur Betara, panak tiangé sané mangkin nunas motor Nmax, tiang tan madué jinah, tiang jalan orang yang jinah. Medal Ratu Betara, wéh. Iya, besu. Selem gedé, lék. Negak jaran. Negak jaran. Damuh, penyap ada nak pesta sesek saja. Maan pis. Pis a tas kresek. Payu meli Nmax. Payu meli Nmax. Jani ba tepuk ba ngelah Nmax, ngebut panak, war, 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 war. Jejeh reramané jumah. Saja. Angkel itu, lebih jebol. Lebih jebol. Nah, kula Ratu Betara, kula jebol panak tiangé di marga ngebut-ngebut, doger pun api jatuh, mau selamat ibu ni mati. Oh. Medal Ratu Betara, be. Oh. Negak jaran. Gedé, wah, pokoknya selamat, dija kelapa selamat. Bin maniné matabrakan, lung betisné. Uyut reramané ka pura. Kok si Betara? Ratu Betara, medal, Ratu Betara. Punapi dikit yang ngasih jam, mana panak tiang selamat, tadi bisa lung. Medal Ratu Betara, negak jaran. Pedih jani Betara. Betara pedih jani. Éh, nyi sing nawang. Panak nyiné negak Nmax, cang jaran tegakin, kéngkén jaran nguber Nmax-é. Makanya tabrak-tabrak lo. Oh, berarti Betara kuang maju tu. Ada ya? Ganti motor jaran terus Ninja. Enak. Makanya yén ragaé idup dini di Mas, nyén sing nawang daerah Mas, daerah pariwisata. Saja. Saja patuh cara cang. Oh. Di samping cang ngigel kéné dadi pregina, cang nak maan masih ngelamar ka hotel. Oh, maan ngelamar gaé ka hotel. Saja. Éngkén? Yén raga ngelamar ka hotel kan misi interview tu. Interview. Ah, oh, bener. Si duur tulisné name. Name. Apa artinya? Nama. Oh, nama saya Anak Agung Gede Raka Sujana. Oh, Anak Agung, Cing. Oh, Anak Agung benci, ci léak. Wayah san léak cinggung. Nah, saya kira saya maan pis ya. Begitu? Ah, name to adané nama. Nama. Kan bisa tulis seperti ini, address. Address. Jawab cang, pakaian wanita. Lemah. Oh, dress. Dress tu, yang address ini alamat, alamat ci dija tu, gaé. Oh, adanya Sayan Pandi. Ah, Sayan Pandi ukur. Ini si Bete ini bocah paling. Oke. Tulisné sex. Kenapa jawab ci? Belum pernah. Ci lemah gelap. Sex adané jenis kelamin, male or female dalam bahasa Inggris, lelaki, perempuan, bahasa Indonesia. Oh, gitu. Oh, belum pernah. Cang terima langsung magaé. 5 menit. Langsung magaé, langsung jang di depan. Dija? Di depan. Di depan. Oh. Itu bagian apa? Oh, di depan, pokoknya depan. Bagian apa? Bagian né nyapa-nyapa tamu, apa tamu? Front office. Sing, bin di depanan. Security, security. Ah, di depan security itu. Sing ada motor tu, Pak. Ada tamu kuk gitu. Bagian kuk kéné bungut ciné. Léak ci. Ngaé-ngaé gitu. Ini gini. Calo. Raga ada di ini. Ajak kamu bensin. Bensin, magenep pasar. Juga lagu di Mang Eo nih. Eo. Aduh, pedalem, Plé. Éngkén? Nih toko apa sih? Nih pajang nih pas teka, Ci. Singkat. Singkat Ida Betara duurné, Plé. Méo. Balik. Iya. Wayah biyen ini. Kan mbok kelih-kelih. Intinya ci bisa ngomong mana yang jelas dan mana yang tepat. Lah, tapi ada tamu aja. Tamu itu, ya, tamu. Ya, nang ngerti apa nyangra ya raga dari sebagai umat Hindu di Bali pasti Om Swastiastu. Yang jelas. Yang jelas. Oh. Oké. Oké. Oké, kena toké, bocil. Pang orang mutak éwé walik, ya ampun, ya ampun. Ya ampun. Nah, ya, bet, nyambung bunyi jadi. Om Swastiastu makan kami. Banyak lu bunyi cangil. Nyangat kan gedek, gedek. Kéngkén cara bungut paon wus tuh. Iya, ada bungut paon wus. Yang lo wus apa? Mbak, di rumah jangan masuk hati. Baik, baik. Karena baik, apa walé nyangkut-nyangkut ngengkel. Tadi gitu. Yé. Yé, nyang walé, yé. Emang lelak, nyang. Lelak aja ya? Wah, lebih yang mau bagus. Nah, si bas kuang aja apa bungut? Ah, ya paluang, ya, paluang. Hei, hei. Yang mau itu, yang mau impal aja, ya. Bungut nyawa. Oh, saya kita, karena bungut yang buat spesial untuk cak. Cibo usus spesial. Ada spesial bungut. Bungut céléng ni bungut tu. Abang. Mau ibu mesti gigi ni. Dia mau lagi kamu, Bang. Hah? Kamu. Kamu. Kamu, kamu. Oh, ada, oh, caranya kéné dengan. Iya. Debong kan tu. Tu mau yang sang bibih kan jelas. Sabar, Bang. Ah, sabar. Bang, dia iya mén di mulé. Kau, kau, kau. Eh, kau. Pangkong kau. Eh, nak yang orang tamu mana? Tamu di bucu baju Islam. Eh, nak ingat kan dia mana kau tamu? Lah, ati dia nak ramé. Lah, ati dia nak ramé, bah, hai, terus, ini kau. Hah? Kau. Kau, mana? Ah, yén dadi cang ini, janji, ci, do bahasa Inggris, alu pelajari, no? Ci, ngajak ngomong nesekan, malu, nah. Bahasa Inggris kan bahasa Inggris buwuk. Dadi, ci, ben ngomong bisa tamu ngeling. Coba. Iya, iya, iya. Bisa ni bahasa Inggris? Iya, awal gitu. Eh, yang mau pikir, murid kéngkén ya otak guru aja. Dia ngomong tamu aja. Angkat, coba, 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 bucu, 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 Islam, Islam. Coba. Halo, kau, mau, lu, Pak? Halo, so, dua, lu, Pak, lima. Si mau petekan bolos, tau? Nih, Turah, sang bos sing karo. Iya, iya. Yén bahasa Inggris tuh ada kata benda dan ada kata kerja. Kerja. Contoh, kalau berjalan, to walk. To walk. Walk. Kalau berenang, to swim. Swim. Kalau mencangkul, to mbak. Aduh, si nyajang-nyajang. Oké. Tuh. Ah, kedék terus. Nah, yang mémé aja bapak, mau tahu tambah. Tuh. Ibu. Apa? Oh. Oké, kan, amalnya bapak, oké, oh. Oh, iya. Lekad ulian bapak jak mémé megaé. Oh, pakar lekad, ci. Tunggu ci lekad ada beli. Oké. Apa karena bungut begini? Lekad di belakang mesti pacet. Pas pecusung kayak kemudian. Sing, sing. Iya. Yo, koné kan méménnya sing namanya lekad. Oh. Pas méménnya ngenceh di WC. Oh. Yo mau palu kudu slow saya tepung gitu. Lah, jelék-jelék, jelék. Abah jangan pinjam. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Aduh, ya ampun. Kami nyawa, ini ada nih. Lah, eh, Lil. Iya. Yang itu tuh kuning yang petiti. Ah, ini kali kuning petiti. Tapi ini kok di Indonesia dulu? Aku banyak dulu. Tapi yang kok paling tunang. Hah? Kok paling tunang. Udah mulai tunangan. Oh, tunangan? Yakin dia juga mah tunangan nih? Ayo, mau kalah kan, nak ikutnya ngomong lah. Hah? Nak ikutnya ngomong, ilah, ilah. Oleh maksudnya apa nih? Ah, iya, ampun, itu. Iya, iya, iya. Mau kalah kan, nak ikutnya ngomong lah. Oleh sing orta. Oh, si nak yang kok tunang, ngelah mitra, liu yang ngelah. Tunangan sing lah, mitra liu, ya tekan itu. Ini tadi bawa, ya, yang ada mahal, yang ini. Oh, sekat sing lah mitra ini. Oh. Ini ada nih. Rambut orang. Beda orang besi. Au, oh, nah, besi. Ah, artinya cang matakon mitra di cumi apa gingsu. Cang do gitu. Ayo, mitranya uluk. Nak uluk nang mungapnya. Uluk punya mau mitra. Sekan sih lah. Sekan lah. Oh, nak yang orang jadi cakalan céwék mana? Wah, mana? Eh, om yang lah. Nah, dukung ya, cang dukung. Apa? Dukung? Oh, kada Eh, ngomong orang. Eh, abang mau jenek. Bukan kan lihat, iya, iya, iya. Kurang leha lagi. Wah, iya, iya. Nah, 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 né cén, né cén, cén, cén. Oh, ya, mau milih. Atau dulu, atau dulu. Trio, wan, trio, luung sejati. Memilih, yo jeneng kéné ke memilih kalau itu nanti. Walaupun jangan yang jelek, tapi hati nyangkut menus menyayangi orang. Ah. Walaupun hati ci tulus menyayangi orang, bungut ciné kejora. Né cén kelalih, né cén, né cén. Cén. Nanya mokok. Oh, no. Né baju hijau. Ah, né, panjang banget bocil. Oké. Keraung, keraung, keraung. Kunap-kunap, jadi model. Mana ni, cén? Oh, nah, itu, tuh. Ke baju hijau, baju hijau. Nah, baju hijau. Ya, buat kerja ini orang kau banyak kan, alim mang, oh. Eh, gigis, gigis, sing ada ngomong, jak ngerti. Nah. Bengkel itu nyak anak apa bingung. Weh! Lo, lo. Aduh, nak sing bungut, nak sing usak otak ya, usak sih. Ne cen baju hijau? Oh, baju hijau. Cewek, ah, tuh, dia jelek baju tayo. Oh, ada yang punya juaan, mai. Hah? Ini kene pakai suara nih. Ayo, jelek baju. Oh, kencangin sam, jen. Kan jamin lu, ha? Mana? Sing, cikin, do, liunan ngaba penyakit, kawan cungih kita, Bang. Nah. Ya, weh. Ah, coba mau kenyang, Mbak. Wah, kenyang, Mbak. Oh, iya. Engken? Ngedengang bakal. Ada ci ngerayu ngedengang basang. Udah lah, ayo lah. Lo, lo. Ini ngapa munyi mang eko aja udah mori. Ah, nggih, nggih. Ah, di olah si cok munyi nih tinggal nih, ampun bungut itu lihat munyi. Munyi nih suara. Sekarang, sekarang. Lo, lo. Alenya bi oleh. Adi aja. Lo, lo, ale aja bi oleh. Iya, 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 iya. Ketika udah. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Ya, kan, ya, kemudian yang tambah. Ada. Kalau sudah ada. Lah, lah. Eh, cewek, maka kamu janji ke Uya. Ya, tuh. Ci ngerayu mesti nengke. Sing dadi keto, menghadapi wanita harus dengan kelembutan. Halus, ya. Halus. Jangan kering. Aja bungut cibo halus. Ada. Ini apa ya, Ben? Ini apa, Ben, gending? Apa, Ben? Ini apa, Ben? Cintaku klepek, klepek, keblok, keblok. Yang keblok sing mana wani mana ci alih. Klepek, klepek, keblok, keblok. Awak coba nah. Meli minyak. Nah, ngawit minyak tu lah. Anjing, munyi cikin benang cabai era sera kan minyak. Nah, nah, gending. Eh, weh, paling munyi nah, cang mau nyaring, ci pokokne megending. Wah, munyi ci masare, bukan bubuh, bukan munyi masare. Kayak nang ninggal. Pas lebihan sare. Nah, nah. Meli minyak. Anyang, anyang, ilo, eng. Kalau eng tu lawan je, jom, jom. Cacing lawan. Apa? Cacing lawan. Ilo, eng. Tondeng. Aku baca tu, ada aku bocor. Cing, eh, gending pas luar-luar. Yang di loteng. Kadang cang loteng, tu dicegah tu loteng. Eh, ini jawab. Ora, ora, ora. Meli minyak, anyang, anyang, ilo, eng. Meli be balung, meli be balung, mewadah jembung. Cerewet ya, cerewet ya, cerewet, cerewet ya. Adik kemau. Masih belum ada tu. Eh, Bang Apik yang munyi, Bang. Bang Apik yang ngomong. Bang Apik. Hargai ya, tiga. Cuman ci mau cungih ngapa ngomongnya? Eh, sekarang. Cuma tempatnya dia yang makan. Dia malu lagi, nah. Nih, nih. Meli be balung, meli be balung, mewadah jembung. Kalau Cungih aduh-aduh. Lamun enyak jalan-jalan mengangkeng. Nyak lu, nyak, nyak, nyak. Iya. Nyak, eh. Nyak misi memaksa sih. Lamun enyak jalan-jalan mengangkeng. Kayak fitur galungan, fitur galungan, iwak telu. Kali iwak telu. Nah. Ya, kan lu nyak memek lu jual kan orang. Aduh, hilang memek ya. Mecen. Mecen ali di baso. Eh, lunas ke geria, malah kita pengentas nih. Ada juga pengentas? Yo, lu kan. Jauh. Wah. Tapi luar biasa, yang salut sama Bang Emo. Ci bisa megending. Eh, orin ci megending sekan, nah. Sekan tinggal, sampai. Jadi kuping ci, yang warna bungut ci, lo. Yen saja iluh demen teken beli. Lagi, lagi, lagi. Gitu. Wok, wok, wok. Siap. Wok, wok. Ci, siap, kini, siap, gitu. Yen saja iluh demen teken beli. Kan ngelek, nyambung. Sana. Pembuka curhat lo heyane tunis. Ne kaden ada nak muani. Bungutne nyen cara jit sampi. Eh, kan, kuatnya bungut ci menjadi inspirasi bagi saya. Nah, ada lagi, yuk, ada lanjut lagi. Beli pergi ne bondres. Jeneng bodoh bin merenges, meli pragina bondres, anggon hibur bang sing stres. Meli pragina bondres, jeneng bodoh bin merenges, meli pragina bondres. Tiapin lacur ne penting bares. Bang cepok gen. Oke. Milu, helo. Milu. Mana berangkat kita yang cari. Ci. Siapa nanti? Ci onen yang siap kan ada. Oh, iya. Bang cepok tuh milu, helo. Eh, ada lanjut, ada lanjut tani. Bang Cepok gen. Beli di samping adi. Oh. Bang Cepok gen beli ngorang isin hati. Beli sing peduli nyadi aston ada bungut yen sampi. Beli sing mekirig yen cingenang. Kalau liang cang ci dongkang. Dongkang. Ah, ci kada motor, Bin? Ada. Nah, orang ini. Apa? Sakit juga. Sing ada. Itu gede. Yang mau eling. Hah? Dia mau eling. Ini mau eling, Bang. Bah, cang sombong sih, teman. Iya. Cang megending sing iso. Nah, jani mapan. Ada raga ci satu. Iya. Di mana? Ayo, ayo, jangan takut. Sekali-sekali tawang. Wan, kengken. Bilang kak, jangan orang. Iya, ngepuk angkes bolong. Kak, untung kan harus duduk. Us saja. Kau, eh, Benjok. Benjok. Mulih, mimik di bang. Oh, gitu. Nah, cang sing apa cang mulih? Kalau aku cang nekep bungut ci. Eh, suar betul. Benjok. Eh, kok? Cing itu. Iya, malu. Kerja nang no. Ada lah kau dini. Ada dini di jagat Kediri. Saja. Ayo, Wan, gak orang tahu. Nyen. Nah. Sakit lemu. Sing ngesiam-ngesiam, jangan bang orang gumi gerubug dini, cicing, ngesiam-ngesiam bayu ya. Ada dini di jagat Kediri. Saja. Jagat mau becek. Saja, Beli. Liu Rakriana Patih ngemasin pejah. Dane Patih Madri suba padem. Bener. Maling Kawot suba padem. Benar. Jani nu bebesik tabeng wijane. Rakriana Patih tas kan. Apa nggak penting engok main ongen. Dane Rakriana Patih Taskara Maguna tangkil baru cicing usut macana. Ci nangkil, nangkil, nangkil. Ayo, nge.